Tuni nitâk lam news ngaihaw zosia la bawn un, nitâk pha. January tarik 8, 2025. News detail a la ngai pan tai ti. KNO, UPF leh government a palai haw Delhi a kimutuana nei. Government tawh kihetthiamna nei, Suspension of Operation, SoO nuai ah um KNO leh UPF palai haw leh government thakhel official haw zani chun SoO chungchâng ah Delhi mun ah a la kimutua ui. Ahinla bang thupha sa nei uh hi vang serious report a pe nuam pua hi. Zia kimutuana hi KNO palai mi thum leh UPF a pat palai mi ni a pang un, government lam ah representative haw chu MHA advisor AK Mishra leh IB director Rajesh Kumble ahiu. SoO hi ningkum February 2024 a pat kichai hita. Zia nungsang chu a thi hem a hing hem le het hitalo, dormant ah a la um. Zia zaw nung SoO signatory haw leh government kiholona ningkum 2024, October 2024 a khatveina a kimu un, zia zaw nungsang chu tu hi a khatveina kimutua kit patnau ahi. Tuni'n Ibobi lamkaina in Congress leader-te'n Manipur Governor thakpa va kimupi un, bangtik leh Manipur hi lemna leh chamna a hung um kit thei diam, tia refugee camp ah umte in mun ah a um kit theina ding un, tin dotna a va bawl hi. Tuni'n kipâkpi um tak in Tangmul MLA Pu Letpao Haokip in Moreh ah in kâng kithupina a la pia. Zia kithupina piak chu ahile Langva in kithupina a la bawl hi. Suknu lam ah Meiteite chung ah Arambai Tenggolte'n party chuam chuam tax a ha bawl tâk ziak un mipite lungkim lo in kiphinna a nei ui. Tuni chun Governor thakpa tawh VPC President pa leh Kuki-Zo Chairman Pu Henlinthang Thanglet kimutuana nei. Kipâk um tak in i suapiu KNA-B Burma umte'n Tamu khawpi Indo-Myanmar Friendship Gate ah Kuki nampi puanlap hung kikhai kângpai ding ahi tai tin thutut a kimu ui. Kacha Nagate'n Leilawn khu Vaiphei khute kiang ah tarik 15 sung ah khu la nutsia ding uh ahi tin lekhathot a la nei ui. Gâl le tual ziak ah chapang tamtak lekha helo hilo leh school kai theilo ah a la um zing lai un, zia hi KSO'n a ngaikhawk ma ma in thiamzilna lam tawh kisai ah KSO General Headquarter in hetsakna a hung nei kit bawk hi. Kipâk um tak, nampuitute lam ah pat thu a kihet dan in Kangpokpi ah pat Lamka lampi a la kibawl chu tu'hin hun chawmlo cha sung zaw leh hung mat thei pai ding, direct ah Lamka pat Kangpokpi direct thei intin, Kangpokpi ah pat Lamka direct thei hi ta'n tin, Milong khua haw theng talo a, Milong khua lampi highway kimang talo ding ahi ti nampuitu lam ah pat mu nung tak in het in um thei hi. I gam leh nam â ding ah na siam zing i samsaute hi ta inlan, volunteer-te hi ta inlan, a bang chu hitaleh ei leh ei i kitawsawt lo a, nang leh kei in i puitu i tawsawt lo a, puitu i dingpi lo ahi chun puitu hinle a doi gual in na siam pua'n tin, chuleh gam leh nam lungsiat, gam leh nam hukna ding ah thisan phal ngam hial ah a hinkhua la pidoktu Pu Tiger, NIA haw'n mat ding ti chungchâng gun tak ah a la ngaitua ziak un, ziana chung hin puitute bep in mawpuakna nei pua a, mipi'n le mawpuakna i nei veu a. Ziak ah chun nang leh kei le mawk um mailo in, i gam leh nam zia gual tuk a min nam puitu na lungsiat thei khat ahi chun, nang leh kei inle zia nam puitu, gam leh nam ngainatu kiti chu i lungsiat a, thina lim gum thim, Bible in a la gen gual in thina lim gum thim pen haw theng zing ta ma leng le thil phalo himhim lau pua'ng ka la ti. Ahinla tuni khua hin Pu Tiger, NIA haw'n a matna ding chungchâng thu ah hin mipite'n le mawpuakna lian tak i nei ui ti hemil puai tiu.